Джашаудан сора да адамны кесини саулугъуна да бек керекди. Алаймыды? Тёзюмлюлюк. Эм биринчи саулукъну юсюнден айтайым. Не затха керекди тёзюмлюлюк, саулукъгъа не отношениясы барды деп кёлюбюзге келе болур. Алаймыды? Вот бир зат болуп къалса, къайдам, Аллах сакъласын къыйынлыкъдан, джашауда адамгъа не тюрлю затха да тюбешип турады адам, алайды да, саулукъгъа да, тойгъа да, къыйынлыкъгъа да. Ол деп кесин бек атып къоймазгъа керекди. Кесин адам тыя билирге керекди. Бурун къартларыбыз кёпге дери нек джашагъандыла? Кеслерин тыя билген бла, тёзе билген бла. Адам бир джукъ айтса, анга шыртт деп джууап этмезге керекди. Джууаплашмазгъа керекди, демлешмезге керекди. Ол джууаплашсанг, демлешсенг, адамгъа аманлыкъ излесенг, кесинге излемегенни адамгъа излесенг, зарлыкъ этсенг, аллай бир къан тамырла къысылгъан этедиле. Къан адамны организминде тенг джюрюмейди. Алаймыды? Давление не затдан болады адам? Къан бирча джюрюмегенден болады. Алаймыды? Тёзмесенг, къычырсанг, джууап этсенг, чыдаялмасанг, ол къан бирча джюрюмейди къан тамырлада, ма аны бла болады давление. Ангыладыгъызмы? А давлениенг болса, саулугъунг болмаса, адамны тюрсюню эрши болады. А эрши болмайым деп кюрешесе да, ол кюзгюге да къарап, не къарт болсанг да, ариучукъ болайым деп турады адам, инсан, эр киши болсун, тиширыу болсун. Алайды да, а чыдам, тёзюм барысын да этген олду. Ол адамны саулугъунда да. А джашауда уа андан сора магъанасы, джашауну тутуругъу чыдамды, тёзюмдю. Ма энди баргъанла бар эсегиз, толу болугъуз. Бармагъанла, джаш адамла ичибизде барыгъыз да, кёбюсю бармагъанла болурсуз. Джашауда тёзсегиз, тёш ашарсыз. «Тёзген тёш ашайды» дегенни магъанасы не затды? Хар нени да тёзюп турсанг, къартлыкъгъа дери джашайса. А къартлыкъгъа дери джашасанг, малны юсюнде эм татлы эти тёшдю, тёшюдю. Къартлыкъгъа дери джашасанг, ол тёшню къартны аллына салгъан этедиле. Вот анга ие боласа, ол тёшге ие боласа. Бисмилля деп, ма юйюнгден чыкъдынг, тышына баргъан сагъатда да. Джанынга да джарар, джанынга джарамагъан зат да болур. Тёзмесенг, кечмесенг, юй болуп джашагъан да бек аман болур эди. Алаймыды? Амма бусагъатда джашаугъа кёре. Сора бир сейир эт, джашаугъа кёре деселе, мен сейир этеме. Джашау къачан да, кюн ёмюрден бери бир джерден чыгъады, бир джерде батады. Алаймыды? Кече бир заманда болады, кюн да бир заманда тиеди, шукур Аллахха. Джашаугъа кёре адамла тюрленнгендиле дерле да. Джашау тюрленмегенди, адамла тюрленнгендиле. Адамла тюрленнгендиле. Ол юйюнгден чыкъгъан сагъатда да тёзмесенг, юй-кюн да болмайса. Ма бир акъыллы тиширыу айтды: «Мен сабийлериме джалынып джашайма», — деди. Ол сёзню сиз къалай ангылайсыз? «Джалынып джашайма сабийиме» дегенни. Ариу айтды. Ариу айтханын этип. Но сабий айтханын этип турсанг а, къалайды? Сабий аз кёп затны излемез. Не? Вот сабий айтханын этип тура эсе ана, ата да, сабий да аны эсгерип, ана урушса да, ана, сабий да тёзерге керекди. Алаймыды? Джууап этмезге керекди. Ма мен сизни практика ишигизде только уялмайын, алдамайын, аллай темабыз да барды, ётюрюк айтмайын, алдаусузлукъ темабызда. Ётюрюк айтхан, алдагъан, андан гюнах джокъду. Андан айып да джокъду. Аллай адамны адамгъа санамагъандыла. Вот не затха тёзесиз юйде, не затха тёзмейсиз. Муну эндиги дерсге джазарсыз. Ангыладыгъызмы? Эм важный темабыз олду, эм керек темабыз. Проверить Неме этген сагъатда, тёзалмагъаныгъызда, ма былайгъа не ючюн быллай дерсге джыйгъанды Эльбрусоид? Мен кесим да не ючюн сюйюб келгенме? Как ма былай психологча дейим, тёзмеген затыгъызны да бир-бирибизге айтыб, ма бу затха мен тёзалмайма, ма бу зат ма былай болады, тюзмюдю, терсмиди деб сорургъа керексиз. Терсигизге терс дерикме, тюзюгюзге да тюздю. Огъай, ананга ма былай айт да, ариучукъ айт, ананг да бу затны этмезге керекди деб, ол сёзню да айтырыкъма. Ангыладыгъызмы? Бу сабий сагъатыгъызда чыдам, тёзюм, ол уллу ангыламайсыз. Ма бусагъатда хар джыл сайын энди джашаб тебрегенбиз деб кёлюгюзге алай келиб турады, алаймыды? Школда учительлеригизден тебрейсиз, ол учитель аман, бу учитель аман. Дерс этмеген аман болмайды, учитель аман болуб турады, алаймыды? Не этсегиз да кёлюгюзге джетген бек аман келеди. Тюз айтамамы? Акъыллы адам тёзюмлю болады. «Умный уступчивый» дейди да. Акъыллы тёзюмлю болады. Устаз джетдирмеген да болур. Но сиз тёзгенлик бла, тёзюм бла хар нени да аллына барыргъа керексиз. Тёзген бла, айтхан бла, ариу айтхан бла, джууаб этмеген бла, ариу айтхан бла аллына барыргъа керексиз. Сизни билимигиз терен болмаса да, билимигиз терен болмаса да, халигиз ариу болса, джууаб этмесегиз, бир-биринге зарлыкъ тутмасагъыз, не уллу мийикликге да чыгъарыкъсыз. Ангыладыгъызмы? Зарлыкъ насыбха къошулмаз дейди. Эм бек зарлыкъды, зарлыкъ этмегиз. Намысны юсюнден. Намыс да, зарлыкъ болса, намысны да этмейсе. Намыс деген сёз, къызла, джашла, ма бу сёзню магъанасы бек уллуду. Намысынг болмаса, намысынг болмаса, чырайынг да, сыфатынг да, бетинг да, уятынг да болмайды. Адамгъа ма былай сёлешген сагъатыгъызда да, ма былай бир айтханлай эки айтыб, хам деб къабайым дерге керек тюлдю. Ангыладыгъызмы? Ингишге къарагъыз. Алаймыды? Сизден алгъа, сен ариу не тюз эсенг да, не тюз эсенг да, сен, терс адам сеннге нападать эте турамыды, уруша турамыды, анга джууаб этерге ашыкъмагъыз. Ол этген адам кеси не сокъураныр, не уялыр, не сиз аны уялтырсыз. Только намысыгъыз бла. Ол намыс сёзню джашауда бир унутмагъыз. Намысыгъыз болса, берекетигиз да боллукъду. Берекетни магъанасын ангылаймысыз? Ачхагъыз кёб боллукъду. Берекетигиз да боллукъду, намысыгъыз болса. Сыйыгъыз да боллукъду. Ма сыйлы къызла да. А сыйлы къыз деб айтдырыр ючюн адам ингишге къараб, хам деб адамны джутмай, бир дегенлей 10 демей, чырт да болмаса эки де, но не 10. Вот. 10 демей, джумушакъчыкъ. Юйде ма бусагъатда сизни аллай периодчугъугъузду, аллай заманчыгъыгъызды. Анагъыз кёлюгюзге джетмейди. Эгечигиз, къарнашыгъыз джетмейди. Алаймыды? Сиз тюзсюз, ала терсдиле. Алаймыды? Бартенди тюзге тюз дерге керекди. Алайды. Вот. Сен не ангылайса, мама, ол алай тюлдю, былайды. Тар кийме дейди анала ма бусагъатда. Тюзмю айтама? Кесинги размеринги кий дейди. Вот. Джашланы да сыйлары артыкъ болсун. Джашлагъа ариу кёрюнюрге, къайдам, аны ючюн кийинеди. Но кесинги кийиминги кий. Кесинге ариу кёрюннген затны эт дейди. Ушагъыусуз затны этме. Джашла да юй-кюн болайыкъ деб къарайла къызгъа. Алаймыды? Алайды. А сен, чам этди да кетди. Ма ушагъыусуз кёрген къызына. А джашаугъа керти нёгерликге къызгъа чам этиб кетерге да тартынныкъды. Намысын да сакъларыкъды. Къоркъгъан да этерикди. Уялгъан да этерикди. Алайды да? Алайды. А юйюне элтгенден сора да бир айтханнга, сен не билесе, деп. Менде да, къайдам, юйню оноуу деп тохтаргъа болмайды. Юйню оноуу ёмюрден да, ата-бабаларыбыздан да, юйню оноуу эр кишиде болады. Эр киши терс эсе да, джууаб этерге не имеешь права, ишинг джокъду. Ангыладыгъызмы? Ол юйню багъанасыды. Ара багъанасы. Эр кишиле уллу кёллю болуб къалмасынла, но ата-бабаларыбыздан келген затларыбызды. Къартлыкъгъа нек джашагъандыла? Развод болмагъанды ол заманда. Развод болмагъанды. Тёзюмлюлюк бла, чыдам бла. А ма бусагъатда къарагъыз, эм ариучукъла, эм ариу джашла. Юй болдула десенг, къууандырырса, 2 ай ортадан кетгенлей айырылды. Неди аны чуруму? Тёзюмсюзлюк, намыссызлыкъ, намыс бла тёзюм. Ангыладыгъызмы? Сен тынгылаб, инишге къараб турсанг, ол дженгиллик этген эр киши да, ол да сокъуранлыкъды. Сен да, айтханыбызча, нерваларынгы сакъла. Давление этме кесинге, замансыз ауруулу болма. Сиз сабийле анасы болурсуз, Аллах айтса. Сабийинг да нервалары сау боллукъду, саулукълу боллукъду. Билдигиз? Барысы да, унутмагъыз, тёзюм, чыдам.